Mon tar ka rèng sakè', nèka ngibâ amplop. Jhâ' amplop pettho' pèssè, Bu. Yâ jhâ' nya'-bânnya', jhâ' sampèyan bânnè rèng soghi, ca'-oca'an 3 juta, 4 juta. 30, Bu. La cocok. 10.000, 20. Mangkè 10.000 mon sanèka abâli 10.000 kabbhi, ghu ta' dhâddhi 2 juta, ènggi? Ma'lè èghâbây marèngan tambâna atambâ. Dhâddhi mon tar ka rèng sakè' nèka ngibâ pèssè, tinggal makènèng dhiddhi', jhâ' ngibâ kakanan. Anapa mon ngibâ kakanan sè sakè' ta' torassa, sè bârâs lempo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita, ghi ka'dinto Bapak Sutaji beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon, bân sadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat sè laèn, seppo dusun, otabâ sè nyeppowè kampong è ka'dinto. Tor jhughân hadir salah satu anggota legislatif Kabupaten Bangkalan di tengah-tengah kita, ghi ka'dinto Bapak Husnul Hidayat. Bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, hadirin hadirat, muslimin muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka haflatul ikhtibar wal imtihan. Ngèrèng nèyattaghi parpangghiyân ka'dinto sè partama ghâbây bentuk syukur kaulâ ajunan dâ' Ghustè. Kaulâ ajunan èberri' sehat. Kaulâ ajunan èberri' sempat. Kaulâ ajunan èberri'in bârâs salamet, na' potona dhâddhi tokang Al-Qur'an, tokang èlmo syariat, tokang nerrossaghi aghâma-aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân panjhennengngan insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ dâ' ka alam tèra', minadz-dzulumati ilan nur, dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèra'an èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi hak batil, saè kalèro, bhendher sala, jhubâ' beccè'. Rajâ pangarep sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan dalam salah satu hadisnya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu dalam salah sèttong hadisèpon, "Addibu auladakum bi tsalatsi khisal." Rèng Tebbul Tèmor dan sekitarnya, kèng hadis adâ' Tebbul lagi. Rèng Tebbul, "Addibu auladakum," sènga' didik pottrana panjhennengngan, "bi tsalatsi khisal," kalabân tello' parkara. Setiap orang tua andi' kawâjibhân adidik pottrana, makennal pottrana, aparèngè onèng pottrana kalabân tello' parkara. Ponapa sè tello'? Dia adalah dia. Adhu sè ta' dântè'an satengnga jhâm è langghâr kaulâ. Èpaghemmet bi' dia adalah dia. Jâ sapa ghellâ'? Jhâ' padhâddhi MC kèya taon dâteng, yâ. Bagus, yâ. Kaulâ tèka abi' du gelas aèng sè dântè' dia adalah dia. Ponapa sè èpakon ajhârraghi? Tello', kènga'è, Ka', tello'. Kodhu ajhârraghi dâ' pottra kaulâ ajunan. Bu', tello'. Sè partama, Rasulullah menyatakan, "Ajhâri pottra kaulâ ajunan." Yang pertama, "Bi hubbi nabiyyikum." Ajhâri cinta, ajhâri lèbur dâ' Ghustè Kanjeng. Bagaimana caranya mengajarkan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi? Sè partama, mon terro cinta anèka kodhu pakennal ghâllu. Ca'na rèng lambâ', "Ta' kennal, makanya ta' sayang." Polana kèngèng dâ' sokona polana. Kalau sudah kenal, pasti kamu tahu. Bila sudah tahu, pasti kamu mau. Lanjut. Wah, arèya ngonjhângaghi putra buaya, boy, lagghu'. Lalu cinta pun datang. Jadi, pertama, ajarkan kenal. Entè' ghâllu, ghi' ta' marè orkes rèya. Ajarkan cinta dengan cara memperkenalkan Baginda Rasul. Lah, mangkèn di zaman akhir sudah banyak kita kehilangan figur yang semestinya menjadi contoh. Pasèra? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di Yaman. Yaman ini, onèng, onèng Yaman sampèyan, Bu? Paghântènan nèka ka lao', Bu. Èterros sampè' ka Palduding, pas ka bârâ'. Ghi. Di Yaman itu, anak-anak umur 15 tahun nèka rata-rata sudah bermimpi Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaman. Yaman ini adalah kotanya para wali. Yaman nèka napa-napa polè, kèyaè, kèng juwâl mènyan wali Yaman. Di Yaman itu rata-rata omor 15 taon ampon amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Mè' bisa. Yaman ini, Ka', bâdâ kabiyasaan, na'-kana' kènè' nèka mon tèdungnga ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, sebelum tèdung, pengantar tidur yang dibacakan sejarah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga Baginda Rasul melekat kepada otak sang anak, sehingga rata-rata Yaman, ca'èpon para alim, para ulama, omor 15 taon, biyasa amèmpè apangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Persis bânnè Tebbul Tèmor, yâ. Omor 20 taon, abbhân malem sè nompa'è. Yâ laèn, iyâ, panèka sè ècarèta'aghi Kanjeng Nabi. Mon èmèmpè Kanjeng Nabi, patot bânnè Tebbul, apa mon tèdung na'-kana' kènè'? Jhâ' mon ta' lem tèdung ècarèta'è jhârângkong è kanto. Jhârângkong, Cong, jhârângkong, Cong. Polana ana'na ta' lem ngeddhep, emma ngabhuko' ka lem sarong. Baung. Mar ketthek ana'na tako', kapan ana'na ngeddhep embu'ung sè èbaung bi' eppang. Alhamdulillah, sangang bulân èngghi. Makanya ulama nèka dhimèn sanèka, bagaimana cara kita memperkenalkan Rasulullah kepada anak-anak kita? Akhirnya para ulama memperkenalkan baginda Rasul. Carètana Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' coma ètolès berbentuk kalam nasar, tapè berbentuk kalam nazam. Bânnè coma sebagai cerita biyasa, tapè èbentuk sebagai lagu. Anapa? Mon èlaguwaghi na'-kana' kènè' nèka lekkas apal. Kaulâ bhâi ghi' kènè', yâ, jadi cinta Kanjeng Nabi nèka bâdâ laguna. Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Taon sanga'-sanga'. Sampè' mangkèn kaulâ apal. Anapa? Èlaguwaghi. Mangkèn na'-kana' laguna pagghun satu-satu, kèng essèna laèn. Satu-satu, ayah tutup pintu. Nemmo dimma lagu jâ. Dua-dua, ayah padamkan lampu. Tiga-tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' alèng sakènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik bayu. Jhâ' ajhân, lè', la ghellâ' biyasa, bâ. Tako' pencèt bân mè' kemmèna dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, para ulama nèka ma'lè na'-kana' kènè' nèka senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalau sejarah Rasulullah cuma berbentuk kalam nasar, cuma berbentuk cerita biasa, itu tidak tertarik. Akhirnya sareng ulama, Rasulullah diceritakan dengan bentuk kalam nazam. Ketika berbentuk kalam nazam, kabbhi padâ senneng, akhirnya padâ alagu menceritakan sejarah baginda Rasul. Pasèra Ghustè Kanjeng Nabi diceritakan sareng Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba. ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك يا نبي سلام يا رسول يا حبيب سلام صلوات الله عليك. Pasèra Kanjeng Nabi, ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك يا رسول الله. Kami tidak pernah menemukan unta, binatang, merindukan kepada orang yang berjalan di malam hari, إلا إليك, kecuali kepada engkau. Kanjeng Nabi mon malam pasèng malemma, hèwan nèka kerrong kabbhi dâ' Kanjeng Nabi. Onta entar, embi' entar, kerrong dâ' Kanjeng Nabi. Onta nèka entar dâ' Kanjeng Nabi, bâdâna arèmpek. Cèthakka èsabâ' èdhi'eng palomampana Ghustè Kanjeng Nabi. Itulah orang yang tidak pernah ada sepanjang sejarah. Hanya satu-satunya yang terjadi sampè' hèwan nèka kerrong. Pasèra? Illa ilaik, hanya kepada engkau ya Rasulullah. Hèwan nèka entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Onta bâdâna arèmpek, cèthakka èsabâ' èdhi'eng sokona Ghustè Kanjeng Nabi. Abu, mon ghulâ bân sampèyan Tebbul Tèmor kalowar ka Bong Lao', pas bâdâ hèwan, cèthakka sabâ' èdhi'eng sokona, dhuli nyèmpang kabhâr jâ, Ka'. والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك. Mon malem Kanjeng Nabi kalowar, hèwan entar. Kalau siang Rasulullah malampa, والغمامة قد أظلت, ondhem noro' buntè' è attassa, sehingga Kanjeng Nabi nèka ta' toman èteppanè panas. Luar biasanya Rasulullah. Mon è Tebbul Tèmor kalowar pas ètoro' bi' ondhem petteng, dâ' iyâ, Bâ', jhelling, Ka'. Mon ta' ngibâ jas hujan dhuli molè, dherres marèna. Èngghi. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك واستجرت يا حبيبي عندك ظبي النفور يا نبي سلام يا رسول يا حبيب سلام Bânnè karo hèwan, bânnè karo ondhem. Wa atakal udu yabki, sampè' kaju nèka entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Wa tadallal baina yadaik, merendahkan diri di hadapan Rasulullah. Sampè' kaju nèka bisa berinteraksi dengan baginda Rasul. È carèta sè laèn, Kanjeng Nabi sèttong bâkto toman asennèya, mau qadil hajah, buang air kecil. Tadâ' satir, tadâ' dhâng-ngaddhâng. Bâdâ bhungkana kaju bi' Kanjeng Nabi èkobâ'in. Bhungkana kaju nèka entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ramo'ong bhârâng èghibâ. Bahkan Rasulullah sebelum menjadi Rasul, ghi' omor saghâmi', berdagang kepada Sayyidatuna Khadijah sebagai majikan. Ketika adhâghâng Kanjeng Nabi nèka paju tho', Sayyidatuna Khadijah nèka curiga, mè' bisa paju tho' ding Muhammad. Bâdâ apa? Akhèr ketika adhâghâng, Nabi Muhammad nèka èsoro toro' buntè' bi' Siti Khadijah, dâ' ka palakona sè laèn nyamana Maisarah. Maisarah nèka lakè' bânnè binè', ghi. Di zaman Rasulullah, sè noro' buntè' Kanjeng Nabi nèka nyamana Maisarah bânnè binè'. Mon Maisarah dinna' kan akodhungan. Nèka Maisarah lakè' ètoro' buntè'. Luar biasa. Kanjeng Nabi nèka setiap perjalanan, ternyata setiap bhungkana korma nèka ondhung. Ini masih belum jadi Rasul, ghi' omor saghâmi'. Kèng setiap Kanjeng Nabi malampa, bhungkana korma kabbhi ondhung, tunduk takdim dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarkan, perkenalkan anak kita dengan Rasulullah. Carèta'aghi ka'dinto dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga ana' poto kaulâ ajunan kennal pasèra Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka mon ca'na laguna kanca Habsyian, wala dhillun lahu bal kana nura. Rasulullah itu tidak pernah ada bayangannya. Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna. Nga' ghulâ mangkèn ghu bâdâ jâng-bâjângnga. Aji, ta' parcajâ sampèyan. Kemma jâng-bâjângnga ko'? Ada. Rasulullah itu gak ada bayangannya. Kenapa? Kanjeng Nabi nèka bâdânna makalowar tèra'. Mangkana, jâng-bâjângan tèra' sè nempo Kanjeng Nabi nèka ta' bisa metto jâng-bâjângan, polana Kanjeng Nabi nèka padâ makalowar tèra'. Lampu nèka mon matè, èsenter bâdâ jâng-bâjânganna. Kèng mon lampu nèka odi' èsenter ta' kèra metto jâng-bâjângan, karna tèra' senter lampu nèka bhâkal alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Jelas? Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ rèng Tebbul Tèmor pas ngako, "Saya punya rambut Rasulullah." Kan bânnya' ri'-bâri' è Jakarta, ngako andi' obu'eng Kanjeng Nabi, dapat dari Syria, dapat dari Yaman. Ca'èpon ulama ghâmpang ètèsna. Obu' nèka napa asli ding Kanjeng Nabi napa bhunten, ghâmpang ètèsna. Kadhi napa mè' èpangghi jhâ' nèka asli rambuddhâ Kanjeng Nabi? Tradângngaghi ka arè. Mon bâdâ jâng-bâjânganna, bânnè obu'eng Kanjeng Nabi, obu'eng tèmès najhi jiyâ. Jelas? Jelas? Paham? Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Astana Ghustè Kanjeng Nabi nèka padâ bi' kembhâng, ro'om luar biasa. Wa ithruha yabqa idza massat ayadi. Allah, Allah. Mon bâdâ sahabat nyeddhing astana Kanjeng Nabi, sahabat sè negghu' nèka ro'om kèya. Kanjeng Nabi nèka pellona ro'om luar biasa. Mon sahabat nyeddhing ka astana Kanjeng Nabi, pas pellona ngallè. Mon karo tello arè, pellona Kanjeng Nabi nèka ro'omma pagghun. Cekka', Ka', ro'omma Kanjeng Nabi. Pellona Kanjeng Nabi nèka ro'om, cekka', percis bân pellona sampèyan, Ka'. Mon kadhung cekka' ka pèng kalambhi makè èrinso pas ta' ngalto', iyâ, Bu'? Apa nè jhemmor pas dhâddhi tor-totor? Nèka Kanjeng Nabi luar biasa. Tèra' bâdâna nè, mangkana èdhâbuwaghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji." Ya Rasul, salamun alaik, ya Rafi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Atfatai. Ya Uhailal. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Kanjeng Nabi nèka mon maso' ka sèttong tempat, laisa muhtajan ila suruj, tempat nèka ta' bhuto dâ' ka lampu. Sèttong bâkto Sayyidatuna Aisyah ka'dinto ajhâi' kalambhi sèng malemma. Nèka ta' nèngalè, èjhâi'-èjhâi' karna bisa èraghâ. Ketika èjhâi' partengnga'an jhârum nèka ghâghâr. Bi' Siti Aisyah nèka èsarè jhârum nèka ta' peddhâng, jhâ' petteng è dâlem-dâlem nèka. Ketika jhârum nèka èraghâ-èraghâ ta' èpangghi, Ghustè Kanjeng Nabi pas maso' dâ' ka dâlem. "Assalamu alaiki ya babar rahmah." "Waalaikumsalam warahmatullah." Kalabân rabuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka ternyata jhârum sè è bâbâ nèka èkatèla' sampè' bisa èpangghi. Gara-gara kalabân sinarra bâdânna Ghustè Kanjeng Nabi. Siti Aisyah pas adhâbu, "Ya Rasulullah, mon bâdâ orèng Tebbul Tèmor arè kèyamat ta' mangghi panjhennengngan, sè tèra' panjhennengngan bisa matèra' pettengnga tempat, Maka nèka kèng nunju'aghi orèng Tebbul Tèmor ta' toman maca shalawat dâ' ajunan, ya Rasulullah." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèra' Kanjeng Nabi. Mangkana è dâlem ghulâ bân sampèyan, è compo' ghulâ bân sampèyan, serrèng maca'aghi shalawat, ma'lè kaparèngan ennor, compo' ghulâ bân sampèyan padâ tèra' kèya. Amin, Allahumma. Mon la sampèyan maca shalawat, sampèyan amolodhân, pas romana pagghun petteng, ya, teggu kilometer, kan. Tako' kèng pulsana tadâ' ènggi. Engko' sapa kak? Sè maksod tèra' nèka bânnè kapan maca'aghi shalawat, pas ta' osa lampuwi bânnè. Tapè atèna sè ngennengngè pas jembhâr. Nèka fadilana shalawat. Ènggi? Ènggi? Bâdâ sèttong kètab namanya An-Nukhbah. Ghulâ toman maca kètab nèka, è dâlem bâdâ syi'ir sanèka. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsaita bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimin katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Toman mangghi sampèyan. La ongghu mangkè ta' tao, Ka', lè kasmarè. Nèka kètab nèka dhâri Tabata, dan kaulâ toman maca è dhâlem bâdâ bâcaan nèkana. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bi hamlihi," mon sampèyan andi' pek-sompek, andi' wet-ruwet, sampèyan aromasa ta' mampu, sampèyan rèng binè', bi' sè lakè' pas èghighiri, sè lakè' pas ngamok, tèghâl, ta' osa labân kalabân sè laèn, maca'aghi. Sè lakè' ghighir gheribak, sampèyan pas manjheng. Shalatullah, salamullah. Insyaallah ambu sè ghighir èngalla'aghi pacca' è penthong sampèyan. Iyâ jhâ' pas bhârengngaghi maca sholawat, pas èbhârengngaghi. Artèna ketika marè abhâjâng, maca sholawat. Kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi, palemmessaghi atè lakè' kaulâ, bân pagerra'aghi anona. Apa kakè, Ka'? Kodhu pakarè ngabâ dinna' rèya. Jhâ' rèng ghi' ta' marè lèkka. Cè' dengan ghighiri sè lakè', mon arè pas nyanyi è dâpor. Perasaanku berbakti. Tadhing terrosaghi toko bi' ghujâng kajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sholawat adalah solusi dari setiap permasalahan. Dan kaulâ dhimèn ketika mondhuk, sareng sala sèttong kèyaè èjhâzâ', "Cong, mon kakè budiyân terro soghiyâ." Sèttong, kènga'è. Sèttong, amallaghi. Ponapa, Kèyaè? Maca sholawat saarè 1000. Sholawat ponapa, Kèyaè? Sholawat apa'a bhâi. Sè pentèng paghenna' 1000 bân arè. Kakè budiyân, kapan ambu mondhuk bhâkal soghi. Mon kakè la maca sholawat 1000 ta' soghi, engko' èntarè ka roma ongghâi. Mon engko' la matè, tang thok-patthok onḍhu. Ghulâ macet tok bân arè 1000, jhâ' ghulâ terro soghiyâ. Alhamdulillah, mangkèn ghulâ ngakan ta' malarat. Jhâng colo' ta' bi' mor-komor. Bâ' ongghuwân, Ka', èngghi. Ghulâ nèka compo' ta' nemmen paḍi. Kèng mangkè ta' nemmen paḍi ghulâ nèka, bherrâs ta' sampè' mellè. Enten ghulâ nèka mangkè la paḍi ta' nemmen, Ka'. Ghi' lagghu, ghulâ ghellâ' ngakanè ka emma, ngakanè jur tèmor, jur tengnga, Ka'. È kodhi, jur tengnga. Rè'-narè', ngakan kato bhâi. Lem-malemma, ngakanè kanto. Èngghi. Lagghu ghi' lagghu, ngakanè sangka. Rè'-narè', ngakan sapolo Bangkalan. Ghu' malem, abâli polè ka Mekkasân ghulâ. Dhâddhi ghulâ mangkè la ta' nemmen paḍi, ta' ghin mellè bherrâs, ngakanè lowar to. Barokana ngoḍḍhi sampèyan, ngoḍḍhi. Maca sholawat saarè 1000, langsung lagghu. Pagi ngakan Bulumbungan. Rè'-narè' ngakan, ngallè ka Paragâ'ân Songennep. Lem-malem, ngallè ka Buluto. Lè' samènggu, total bârâmpa otang, rè'? Nèka kèr-pèkkèr bi' ghulâ barokana sholawat. Ongghuwân. Mangkana mon sampèyan, ghulâ ta' nya'-bânnya' acarèta masalah sholawat. Mon sampèyan penasaran, amallaghi saos. La coba maos sholawat 1000. "Ajaztukum kama ajazani syaikhi." Qabiltu, dâ' èka. Maca sholawat saarè 1000. Bâca. Mon sampèyan ta' soghi, kacompo'. Tapok ghulâ. Kortèn-ghântèn. Nah, bâdâ remmeng kotho sè ètapoka. Mon cè' nyamanna sampèyan. Ongghuwân, ongghuwân barokana sholawat. Sampèyan andi' karuwettan, kasompekan, napa'a saos, kèng mon sholawat ka'ḍinto èbâca, insyaallah kaulâ sareng ajunan èpamangghi jhâlân kalowar, èpaḍhâmmang sadhâjâ parmasalahan. Amin, Allahumma bijahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'ḍinto para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi sè partama, na' poto nèka ajhâri kennal Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa carana makennal? Pabânnya' carèta'aghi. Kalau cerita biasa mungkin anak-anak tidak mendengar, laguwaghi. Wa maridin anta aiduhu. قد شفاه الله من عوجي. يا رسول، سلام عليك. يا رسول الله، سلام عليك. عطفة يا جيرة ال-، يا أهي. ومريض أنت عائده قد شفاه الله من عوجي. Mon bâdâ sahabat Rasulullah songkan, pas Kanjeng Nabi kasokan nyandhâ', sè sakè' nèka langsung bârâs. Panèka hebatta Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat songkan, pas Kanjeng Nabi nyandhâ', sè sakè' nèka langsung bârâs. Kanjeng Nabi mon nyandhâ' rèng sakè', nèka lèngghi' èyèddi'eng sèrana, pas ètegghu' cèthagghâ. Napa sè èmaos bi' Kanjeng Nabi? "Allahumma antas syafi la syifaa'a illa syifa'uka syifa'an ajilan la yughadiru saqama." Ya Allah, ajunan Zat sè mabârâs panyakèt, sè kalabân mabârâssa Panjhennengngan panyakèt ka'dinto èlang kalabân tanpa lampat sama sakalè. Apal kèra-kèra ghi? Nah? Ta' apal? Kanjeng Nabi nèka mon nyandhâ' rèng sakè' sanèka. As'alullah, pas èdhâbu sanèka. "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasyfiyaka." Nèka bi' Kanjeng Nabi èmaos pèttong kalè. "As'alullaha rabbal arsyil azim ayyasyfiyaka." Èmaos pèttong kalè sambi cèthagghâ ètegghu' sè sakè'. Nèka Kanjeng Nabi ghubâr sè sakè' nèka bârâs. Persis bân rèng Tebbul Tèmor nyandhâ' rèng sakè'. Ghi' lagghu nyandhâ', lem-malem matè. Arapa? Jhâ' entar ka rèng sakè' pas èko'-tako'. "Èbi apa kakè, Ka'?" "Komplikasi." "Abbhu! Arapa? Bâtang tatangghâ kan nga' kakè jiyâ. Arapa, Lè'? Maso' Rebbhu ka ma' sakè', Jum'at matè." Lem-malem pas èziaraghi ongghu, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Bânnè bi' komplikasina, jantongnga aleddhu. Bisa èko'-tako' ghellâ'. Sala nyandhâ' ka rèng sakè' pas ngèbâ salak, ngèbâ rambutan, ngèbâ roti. Rèng sakè' rè, Bu', ta' è Bhângkalan, ta' è Mekkasân, ta' endâ' ngakan, ta' endâ' ngènom. Mon entar ka rèng sakè' ngèbâ roti, yâ sè ajâgâ bok-tèbok. Kan panakanna lempo kabbhi. Sè sakè' apèsowan, pèbân tekaè rè'-kèrè' jiyâ, kok. Engko' ghi' bârâs sè mènta pao ta' èberri', kapan tompessa pas èghibâ kabbhi. Adâ' panakanna po-lempo. Mon entar ka rèng sakè', nèka ngèbâ amplop. Jhâ' amplop pettho' pèssè, Bu'. Yâ jhâ' nya'-bânnya', jhâ' sampèyan bânnè rèng soghi, ca'-oca'an 3 juta, 4 juta. 30, Bu'. La cocok. 10.000, 20. Mangkè 10.000 mon sanèka abit 10.000 kabbhi, ghu ta' dhâddhi 2 juta, ènggi? Ma'lè èghâbây marèngan tambâna atamba. Dhâddhi mon entar ka rèng sakè' nèka ngèbâ pèssè, tinggal makènèng dhiddhi', jhâ' ngèbâ kakanan. Anapa mon ngèbâ kakanan sè sakè' ta' torassa, sè bârâs lempo? Jelas, ènggi? Nèka cara entar ka rèng sakè'. Ca'èpon dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nyandhâ' rèng sakè' nèka bâdâ carana. Napa? Orèng nyandhâ' rèng sakè' nèka ca'èpon Habib Abdullah ta' nèng bhunten, kodhu negghu' ka sè sakè'. Sampèyan makè entar ka rèng sakè' kèng mon ta' negghu' nèka ta' ènyamaè nyandhâ'. Dhâddhi iyadul marid nèka kodhu nyandhâ', kodhu negghu', makè sampèyan entar ka bengkona, mon ka sè sakè' ta' negghu' ta' ènyamaè. Coma negghu' nèka kodhu padâ. Mon sè sakè' lakè', sè negghu', mon sè sakè' binè', sè negghu' binè'. Sakè' apa kakè, Bu'? È dimma, Bu', dinna' sanèka, Bu'? Kèng padâ. Jhâ' rèngan sè sakè' paraban binè' pas lakè' kapètto lèr-kèlèran. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao, darah tinggi. Kempa hèra gabit. Aduh, mè' anga' bettessa. Yang kedua, kata Rasul, ajarkan cinta kepada Rasul. Yang kedua, ajarkan cinta wa bihubbi ahli baiti. Ajhâri cinta pottrana sampèyan kalabân kaluwarga-kaluwargana Kanjeng Nabi. Pasèra? Baik keluarga Rasulullah yang ada di zaman Rasul. Siapa beliau? Hum, Siti Fatimah. Beliau, Sayyidina Abu Bakar sebagai mertua. Beliau, Sayyidina Ali sebagai menantu. Beliau, Sayyidina Umar sebagai mertua, Sayyidina Utsman sebagai menantu, dan keluarga-keluarga Rasulullah yang lain. Atau keluarga Kanjeng Nabi sè mangkèn bâdâ, pasèra? Para habaib, pasèra? Para sarifah, pasèra? Para sayyid, kabâlâ, cong, Habib. Arè kala ènyamaè Habib, arè asambhung dâ' Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, nasabbhâ lakè' kabbhi ka attas. Arè ènyamaè sarifah, arè pottrana Habib, arè na' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Sènga' jhâ' kalangka, sènga' jhâ' korang ajhâr, sènga' molja'aghi. Habib ka'dinto molja, bânnè kèng marghâ èlmo. Èbâli'na polè, Habib nèka molja bânnè marghâ èlmo, Habib nèka molja bânnè marghâ akhlak, Habib nèka molja karna nasebbhâ asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bâdâ Habib korang ajhâr, mon bâdâ Habib bhudhu, maka pagghun kodhu molja'aghi, karna Habib nèka molja bânnè marghâ akhlakka, bânnè marghâ èlmona, tapè marghâ nasebbhâ asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn nèka orèng bânnya' loppa, bânnya' kalèro. Bâdâ sèttonga bâ' jhubâ'aghi Habib noro'aghi. Lèsan ta' ca'-ngoca', HP-na ngetik sanèka. Bâca cem-macem. Kaulâ bân sampèyan budina akantèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa sè mènta'a tolong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sementara katoronna Kanjeng Nabi bi' kaulâ bân bi' sampèyan èbâ' jhubâ'aghi? Sènga', mon bâdâ Habib è Tebbul Tèmor, pala kèng jhubâ' tèngkana, tinggal jhâ' semma'è, tinggal jhâ' toro', pala jhubâ' tèngkana, kèng ta' ollè calè, ta' ollè jhubâ'aghi, karna Habib ka'dinto tamaso' min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Paham? Ayo, mayu molè mon paham. Ya, mon la paham, la. Korang, sapa ngoca' korang ghi' ora? Korang. Cè' padâna bân tang binè kakè, lè. Mon bujang pola kabin bâbân ko' jâ. Sènga', ngghi, nèka bânnya' kalèro kaulâ bân sampèyan mangkèn. Sènga' mon ka Habib, sènga' mon ka para sayyid, sènga' mon ka sarifah, jhâ' ènthèngngaghi. Jhâ' dhân-bâdhân, jhâ' korang ajhâr, pala jhubâ' lakona, du'aaghi bhâi dâri jhâu, "Ya Allah, tako' dhâddhi fitna ka'dinto dzurriyyah baginda Rasul, parèngngaghi hidayah, jhâ' jhubâ'aghi." Paham? Jhâ' cella. Mangkana, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. È Madhurâ nèka serrèng kaulâ ngabâlâ, napa-napa polè orèng biyasa mon è Madhurâ. Karna orèng Madhurâ nèka mon ka Habib nèka luar biasa, ta' ènggi? Tamaso' Tebbul Tèmor. È Madhurâ nèka kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, napa-napa polè orèng biyasa mon è Madhurâ. Makè bhâjingan mon Madhurâ nèka, insyaallah maso' sowarghâ. Apa? Mè' bânnya' sè amin, bânnya' bhâjinganna dinna'. Anapa sebab? Kita ingat beberapa bulan yang lalu, ada salah satu Habib, Habibana wa Sayyidana di Jakarta. Dielek-elek, dijelek-jelekkan. Pasèra sè abâ' jhubâ'aghi? Bânnya'. Salah satunya orang Madura yang ada di Bali abâ' jhubâ'aghi sèttong Habib. Dâri Madhurâ, sèra sè kalowar? Ghulâ karo nyamana ca'na orèng tokang pidato, Ka'. Ghulâ karo ca'na orèng nyamana ustad. Tapè ketika na' potona Kanjeng Nabi ènaèna, tako' sè nantanga acara Kholil Yasin, rè. Tako'. Tapè dâri Madhurâ sè kalowar jing-bâjinganna aghâng sè arè, mokka' kalambhi. Bhâjingan mon è Madhurâ. Kèng mon katoronna Kanjeng Nabi èbâ' jhubâ'aghi, nyabâ èbâghi bi' orèng Madhurâ. Bhâjingan mon è Madhurâ. Kèng mon ulama èco-koco, kèng mon ulama èènthèngngaghi, nyabâ èbâghiyâ. Madhurâ nèka napa-napa polè orèng sè biyasa, bhâjingan insyaallah èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Bhâjingan Madhurâ ta' padâ bi' bhâjingan lowar, Ka', karo nyamana bhâjingan, ènggi napa ènggi? Tengghu kabbhi Madhurâ ta' padâ bân è Jhâbâ nèka. Orèng Madhurâ ta' padâ bân orèng lowar Madhurâ. Nèka nè kabbhi hadir akocca'an kabbhi sampèyan. Lha, koca' nèka syiar, syiar ibadah. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Orèng nèka mon nèka'aghi syiar nèka, nunju'aghi atèna taqwa ka Allah. È Jhâbâ, biyasa, a Jum'at ta' akocca'an rè biyasa, Ka'. È Madhurâ, napa-napa polè ka masjid ta' akocca'an, nah, nyabung rè akocca'an, Ka'. Kèrèng Madhurâ nèka è saè, Ka'. Artèna pagghun ka Allah nèka hubungan, tengghu Madhurâ, la bhâjingan, pagghun abhâjâng, Ka'. Ènggi napa ènggi? È Jhâbâ, Jum'atan, biyasa rèng lakè' alar-kalèr lo'-lowar, tengghu è Tebbul, tengghu è Madhurâ, la bhâjingan sakalè, kèng mon Jum'atan, è dimma bâdâ ro' lan-jhâlân? Adâ' bâdâ è bengkona kabbhi, Ka'. Bânnè. Wa towa' kèrèng ngapa dinna' rè pajhât. Maksod yap-siap ka masjid, Ka'. Tanggi mon è Jhâbâ. Torè, sa'-pasa'an. Bhâjingan è Madhurâ, dimma bâdâ sè aroko' ro' war-lowar. Adâ' ngètek kabbhi sè aroko'. La bânnè, èngkèn-èngkèn ghâllu. Anè, orèng ta' apasa nèka bânnè kèng bhendher, Ka'. Ghulâ ta' bhendherraghi, nah. Jhâ' sarè'at ngabâlâ sala ka orèng ta' apasa. Kèng mon orèng ta' apasa, aroko' è bulân pasa nèka ghi' tek-ngètek, nèka nonjhu'aghi atèna teppa' nèka ghi'. Jelas, ènggi? Jelas? Orèng ta' apasa nèka kalèro. Orèng ta' apasa nèka jhubâ' secara syariat. Kèng mon rèng Madhurâ ta' apasa, ghi' tek-ngètek sè aroko' ghâllu roma, nèka nonjhu'aghi atèna bhâghus. Anapa? Orèng mon alako dhusa ngètek nonjhu'aghi aromasa jhâ' abâ' nèka sala. Orèng alako jhubâ', aromasa jhâ' abâ' dhusa, bhendher napa ta' bhendher? Bânnè apa ta' apasa sè bhendher bânnè? Aromasa jhâ' abâ' sala nèka bhendher. Mangkana orèng sè alako jhubâ', kèng aromasa jhâ' abâ' jhubâ', nèka lebbi ghâmpang èberri' hidayah bi' Allah ètèmbhâng orèng sè alako ibadah tapè atèna sombong takabbur dâ' ka manossa. Madhurâ nèka ta' dhân-bâdhân, Ka', ènggi. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ man-kamman, mon Madhurâ jhâ' padhâ'âghi bân rèng laèn. Arapa? Iyâ, ghâbây Madhurâ. Meskipun orèng bânnya' ta' parcajâ, arapa? Polana mowana enga' rèng Yaman, rèng Mesir, ya. Mon rèng Madhurâ jhâ' padhâ'âghi bi' rèng laèn, ènggi napa ènggi? Rèng Madhurâ nèka bat-hebat luar biasa, rèng Madhurâ. Mè' onèng, coba kita buktikan. Sampè' mangkèn tong-sèttongnga tempat sè corona tadâ', Madhurâ napa Jhâbâ? Adâ' corona, Ka'. Ènggi napa ènggi? Bânnè sombong, bânnè takabbur, tahaddus bin ni'mah, asokkor ka Allah sampèyan. Èpèlè rèng Madhurâ, jhâ' adâ' corona, Ka'. È Jhâbâ ghârâ-ghârâ corona, tèngghu bi' sampèyan, Jum'at pèrèi. È Tebbhul bâdâ Jum'at pèrèi. È Jhâbâ ghârâ-ghârâ corona, masjid labângnga èkoncè. Madhurâ, Tebbhul bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ' jhâ' masjid tadâ' labângnga. Apana sè èkoncè, ya? Hah? Terrossaghi macem pendhung bân sandal ghi' sapidato dâgghi'. Adâ', Ka', mangkana rèng Madhurâ. Ya Allah, odhi'na man-nyaman kabbhi rèng Madhurâ. Ènggi napa ènggi? Anapa? Ibadah ka Allah luar biasa, Ka'. È dhunnya nèka tong-sèttongnga tempat, sèttong roma andi' sèttong langghâr, sèttong roma andi' sèttong langghâr, coma Madhurâ. Tèngghu tempat laènna kemma bâdâ rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng. Adâ' karo Tebbhul bân Madhurâ. Sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Ya tao apa kennengnga bhâbâng bân bhâko, apa kennengnga abhâjâng sè pentèng. Ya sè pentèng kan la andi' langghâr ghâllu, Ka'. Wah, rèng Madhurâ. Wah, dâ' iyâ, Ka', rèng Madhurâ. La bhâjingan mon Madhurâ, pagghun apasa. La bhâjingan mon rèng Madhurâ, pagghun abhâjâng. La bhâjingan mon rèng Madhurâ, pagghun sarong bân koca nèka ta' èleppas. Nonjhu'aghi hubungan bân ka Allah nèka pagghun. Nèka rèng Madhurâ, mandhâr bi' Allah èpapagghuna kaulâ ajunan, Ka'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bhâjingan mon Madhurâ, pagghun onèng ngajhi Al-Qur'an, ngghi. Alhamdulillah, ini calon-calon tahfidz hafidz, ngghi. Terrossaghi, Lè'. Terrossaghi. Kaulâ la dhung-kadhung kasèp, Al-Kafirun la kèdhi' kaulâ potter dâ' lakum dinukum mangkèn. Sampèyan pon ghi' kènè' terrossaghi. Du'aaghi bi' Allah mandhâr èpaterrossa nèka. Mandhâr bânnè karo apal juz 30, mandhâr apal 30 juz. Sehingga ca'èpon ghellâ', ca'èpon MC, nanti di akhirat, dia adalah dia. Tao mon è sowarghâ propinsi apa ghellâ' rowa. Ko' sadhântè' dâgâ jukemmi. Dia adalah bintang di atas bintang. Dia adalah Allah. Kaulâ mon taon dâteng jhâjhâng polè, sabâ' sabellunna dia adalah dianya. Kaulâ nelpon molaè ghellâ' ghi' sèyang. Kaulâ. Bân jhâ' kennèng bâdâ, jhâ' makè engko' èkala-kala ghellâ' jhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sènga' rèng Madhurâ nèka, kaulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah èpapagghun istiqomah kadhi nèka. Amin. Èpapagghuna saè kadhi nèka. Amin. Sehingga rèng Madhurâ karna ibadah ka Allah luar biasa, ka ulama hormatta luar biasa, ka kaluwargana Kanjeng Nabi, sè anyama Habib, sè anyama Syarifah, sè anyama Sayyid, ta'dhimma luar biasa. Jhâ' obâ. Tinggal para sayyid bâdâ habib sala. Bânnè urusanna kaulâ bân sampèyan, urusanna habib nèka kalabân Allah. Mon habib bâdâ kalèro, bâdâ sè ngèbâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng mon kaulâ bân sampèyan nangèna abâ' jhubâ'âghi habib, sèra sè ngèbâ kaulâ bân sampèyan. Jâgâ akhlak nèka, sehingga kaulâ bân sampèyan mangghi pakatèngan, Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal aberri' syafaat dâ' kaulâ ajunan. Sè penting, durriyah Kanjeng Nabi nèka èmoljâ'aghi. Nèka bânnè coma urusan hadis, Ka'. Al-Qur'an sè adhâbuwâghi, Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, kadhi napa dhâbuna Allah? "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Kanjeng Nabi molang syariat ca'èpon Allah, "Ta' mènta bâlessân pèssè ka sampèyan." Napa sè èpènta? "Al-mawadda fil qurba," kacintaèn kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra? Para habaib, para sayyid, Qur'an sè adhâbuwâghi. Mangkana mon mangkèn bâdâ orèng nangèna habib, nangèna sayyid, nangèna syarifah, apapun alasannya, sudah bentuk perlawanan kepada Al-Qur'an dan kepada syariat Islam, mandhâr kaulâ ajunan ta' èpatermaso'a kalompo' ka'dinto. Amin, Allahumma. Pon. Yang nomor dua. Hah? Wertung gini. Pola kèng cè' panas sè teggu dâi lagi ngono. Mungkin cè' panassa ebbhilâ onta lagi ta kok. Apa macem-macem sè pemerintah bârâs dâ' remko sapidato. Mau tepa' karèng apa Tebbhul lè, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpasamporna, Ka'. Bânnè kèng soghi, bânnè kèng andi' pèssè, kèng rejhekkèna sampor. Orèng nèka mon la ibadah ta' patè mantep ka Allah, makè la pèssèna bânnya', ebbhu, rejhekkèna tadâ', miliyaran pèssèna. Gajina atosan juta bân bulân, kèng èteppa'è panyakèt komplikasi. Makè la bânnya' pèssè. Ko' sapè nyegghâ, ètè lo' bisa. Èngghi napa èngghi? Ko' embi' ta' endâ', kacang ta' bisa. Rèng Tebbhul nèka, ta' andi' gaji, ta' andi' lako, kèng apa sè lo' maso'a? Èberri' ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Èberri' satè, bânnè karo satèna sè èkakan makè palappana pas èjellap bân nasèngnga. Pèrèng apa nèbâ' ka dâpor, bi' ebbhu langsung èbâ' ka lomari nyangko marè èkoraè. Èngghi. Orèng soghi ro, Ka', orèng soghi ro. Pèssè sajuta jâdâ' arghâna. Mon è Tebbhul nèka ta' osa sajuta, Ka'. Ta' èngghi. Mon sajuta nèka pas èberri' pèssè sajuta, kalènger kadârina bhunga. Orèng soghi nè sajuta adâ' arghâna, mon è kanto ta' osa sajuta. Mokoddhâman ka jâ rajâ, hataman Qur'an ka jâ lao', kapan toju' pas èberri' amplop tong-ngèdhângan. Wah, ghâr sè molèya. Dâpa' ka roma èlèng-alèng pas èbukka' ètegghu essèna, bârâmpa essèna? 5.000. Ghâjâ' bân bhunga 5.000 jâ, Ka'. Ya Allah, dâgghâ' èciom. Alhamdulillah. Ollè 5.000 arè mon nyarèyaghi pa èbuwâghi ollè cahaya è ko'. Sala rèng Madhurâ nèka èpaaman bi' Allah. Orèng è jhâbâ sè ghi' soghi sè bânnya' pèssèna, ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, bân mènggu kodhu cuci darah. Kanker kronis, tumor ganas, paru-paru, jantung. Soghi, kèng pèssèna bânnya'. Kèng panyakèdhâ padâ èpabânnya' bi' Allah. Coba rèng Tebbul, bâdâ rèng Tebbul andi' panyakèt nyamana nga' ghi' bhuru, Jo. Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana rèng Tebbul rè panyakèdhâ karo tapegghâ. Cè' tabu' apa jhâ' jantung, jhâ' usus ta' tao, ngèlè tapegghâ. Ghi' la ta' wet-ruwet apa panyakèdhâ ghi' la bânnya' gas kabbhi tambâna. Bârèng soghi jhâ' mon tapènè panyakèt, posang, Bu. Ghibâ ka Karang Menjangan, ta' bârâs, ngallè ka Jakarta, ta' bisa, ghibâ ka Singapura. Jhâ' karo sakè' dâpa' ka Singapura. Orèng Tebbul nang-tennang, pola sakè', sara è madâjâ, ta' lem-bârâs, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Lho, sè ka Singapura nyaku ta' matè bi' sampèyan. Iyâ Olga ghibâ matèna lambâ'. Matè, ma' ka Singapura, sè sakè' ta' matè, dokterra matè. È, tapè jhâu la allè tempat, boy, èngghi. Lèncak ka potèr dâ' ta' lembâ. Atènè karèng Madhurâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, Kanjeng Nabi pas mator, sè nomer tello', ajhâri napa? Ajhâri cinta Kanjeng Nabi, ajhâri cinta dâ' kalowarghâna Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Wa tilawatil Qur'an," ajhâri na' poto kaulâ panjhennengngan kalabân Al-Qur'an. Kaulâ bân sampèyan ta' tao ngajhi, Ka'. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa otabâ ta' sempat. Kèng pottrana nè, pas ta' neggu' è masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san. La yasma'una fiha lagwan. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Senneng ta' senneng sampèyan? Senneng ta' senneng? Kaulâ serrèng ngabâlâ sè tep ikhtibar. Mon ana' ta' osa apal Qur'an nga' ghi' bhuru. Kèng mennang lomba juara dung, bâ' embung sè acarèta samènggu ta' marè, Ka'? Apa napa polè pas mennang apal Qur'an nga' ghi' bhuru juwâk? Èngghi napa èngghi? Kèng mennang lomba juara dung, ngobbu samènggu sè acarèta. Ghi' bâri' malem, ollè piala juara. Tatangghâ sè ngèdingngaghi ta' bettah acabis kakè. Èngghi, Kèyaè, ana' ngghu anu lakar mennang lomba ongghu. Èngghi, lakar juara dung. Èngghi, lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Ana', Ka', napa-napa polè, pas lomba sè laèn. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Adhu, pas èbâk-ghârâbâk. Watlu 'alaihim naba'abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la'aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaqtulak. Inni akhafullaha rabbal alamin. Tatangghâ pas ngoca', "Ana'na sapa ngajhi?" "Ana'na Mis Najji, ro ta' iyâ?" "Mis Najji, yu lakèna Suti, iyâ, ajo, iko." Ècapo' makè embung mon tokang ngajhi, Bu. Maka terrossaghi, kita doakan, kita support, kita dukung. Mudah-mudahan inilah generasi 20 tahun, 30 tahun yang akan datang, yang akan menjadi regenerasi kita di Tebbul Tèmor adalah orang-orang yang ahli Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Kalau generasi kita sudah ahli Qur'an semacam ini, Tebbul Tèmor 20 tahun yang akan datang, insya Allah lebih bagus dari mangkèn. Amin. Saya yakin, dari yang hadir anak-anak kita ini, 30 tahun yang akan datang, mungkin salah satunya ada yang menjadi gubernur Jawa Timur. Cè' amin kabbhi gubernur karo sèttong, lè'. Dari yang hadir ini mungkin nanti akan menjadi bupati Pamekasan. 30 tahun yang akan datang, di antara yang hadir mungkin sudah menjadi bapak camat Pagentenan atau sudah menjadi kepala desa Tebbul Tèmor. Saya, kaulâ, bâkto nèka sudah menjadi ketua MUI Republik Indonesia atau sudah jadi wakil presiden Republik Indonesia. Ajiyâ bân bâjâna engko' pas ta' amin, oh, teppa' karè ngapa dinna' rè. Mon bân dhibi' èdhâr-ghâlâdhâr amin, bân engko' pas ta' amin. Haram molèya, boy, kok. Bapak Ibu hadirin, pramèla dhâri ka'dinto, tello' nèka ajhârraghi ka pottra kaulâ bân sampèyan. Rèng Madhurâ nèka bânnè karo mangkèn, dhâri lambâ', rèng Madhurâ nèka kabbhi ahli Qur'an. Èngghi napa èngghi? Rèng Madhurâ adâ' sè ta' maca Qur'an, tokang maca kabbhi. Rèng po-seppo, tokang lambâ', kaulâ andi' emba. Emba kaulâ nèka mon ta' pokol pètto' dhâri sobbhu, ta' kalowar dhâri langghâr. Napa sè èbâca? Maca Qur'an. Padahal laguna ghi' lagu angklong, lagu sandur. Walladzina idza fa'alu. La Qur'an sè èbâca. Èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' makè po-seppo, ahli maca Qur'an kabbhi. Meskipun rèng lambâ' towa nèka mon maca Qur'an, kèng karo korang anganga. Rèng lambâ' nèka ter-pènter maca Qur'an, kèng akèkèp ghâllu mon Madhurâ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Arèng seppo Madhu, tokang kabbhi maca Qur'an kèng korang anganga. Nèka sè Madhurâ. Mon sè Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Wajah kalu lilaki kan tata. Nèka sè Jhâbâ. Akhirnya datang metode Asim dengan metode Imam Hafs, fathah itu dua jari. Kèng dhu-ghârighi' sè lo' èsengnga' tabuwân. Mon èsengnga' tabuwân kan tata polè dhu-ghârighi'. Akhirnya, kalau sudah dua jari, nèka pastè ngajhina teppa'. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Nah, ini keteppa' ketika dhu-ghârighi'. Ini cara bacanya Imam Asim dengan Imam Hafs. Di luar sana, ada madhab lain yang bacanya tidak sama dengan kita. Pasèra? Imam Nafi' riwayat Waros. Cuman kita tahu ilmunya, ta' usa noro'. Kalau Imam Asim, Imam Hafs, imalah cuma satu, imalah kubra. بسم الله مجراها ومرساها. Imam Nafi' riwayat Waros, setiap isim yang berakhiran alif lazimah, boleh dibaca imalah, namanya imalah sughra. Contohnya, بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. Kèng makè tao èlmona jhâ' bâca è masjid, èpèddhong bân pacca' bi' makmum èngghi. Ini riwayat Nafi', riwayat Waros. Beda memang. Kalau kita, "Wa aqimus shalah." Lah, bacaan as-shalah mè' ada wawunya. Kok nggak shalah pakai alif? Litamkin kepada Imam Nafi' riwayat Waros. Karena Nafi' riwayat Waros, "Wa aqamus shalah." Betul. Èngghi, coba sampean perhatikan Al-Qur'an. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. Kalimat adra, alif, ad-dal, ar-ra, marèna bâdâ bâddhâna iyâ' tadâ' titi'na. Mè' ngangghuy bâddhâna iyâ' tanpa titik, kok nggak pakai alif? Itu kan adra. Kok pakai iyâ', kok nggak pakai alif? Litamkin kepada Imam Nafi' riwayat Waros, karena Imam Nafi' riwayat Waros tidak membaca adra. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. Laèn, èngghi napa èngghi? Terros èngghi? Iyâ, jhâ' sampèyan ta' lesso. Èngghi jhâ' la ngabuk la nèngghi. Pon, tello' nèka mandhâr ka Allah èpateka' hajat, cinta kepada Rasul, cinta kepada sahabat, dan bisa Al-Qur'an. Du'a kita terus lagi, sampai selesai. Kita doakan bersama-sama, èpadhâddhiyâ ahli Al-Qur'an. Pokoknya harus semangat, adik-adik. Orang tua harus mensupport. Ini harus sampai 30 juz. Sehingga nanti di akhirat inilah yang akan membawa kita ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Iyâ, ngonjhâng polè, Pa'. Ayo, pamarè satèya. Adu'a, ghi. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Pokon tutup, Bu'. Aslina jam polo' toman notobhân tokang bukka' ngetthok ghulâ, ghi. Pangajiân, Bu'. Oh, teppa' kerrèng abu dinna' rè pajhât salon. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وطلاب الغزالي. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل القرآن وأهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان.